अस्सलाम वालेकुम प्यारे हरियाणवी भाइयों, के ज्ञान सै? मैं हूं आपका मेज़बान नादर फहमी और एक नए प्रोग्राम के साथ हरियाणवी स्टार विद नादर फहमी आपकी खिदमत में हाजिर होया हूं। आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है हरियाणवी के उभरदे शायर, हरियाणवी के अदब के उभरदे एक नाम राणा नूरुल हसन साहब। जी, अस्सलाम वालेकुम राणा नूरुल हसन साहब, के ज्ञान सै? ठीक हो भाई? और खैरियत है? आपसे सवाल है जी, बहुत अहम सवाल, कि शायरी का आगाज़ आपने कब करया? शायरी का आगाज़ जी मैंने 2015 में करा था। 2015। और मैं उर्दू लिख्या करूँ था। जी। तो हमारे एक अताउर रहमान भाई हैं, इंग्लैंड है, तो उन ता किसे राब्ता हो गया, तो उन्होंने फिर उस्ताद नौशाद कासिर साहब का मेरे ता नंबर दिया, राब्ता करया। तो उसके बाद फिर नौशाद कासिर साहब की शागिर्दी में आया, तो हरियाणवी करण लग गया। आपका पहला शेर के था शायरी में, गज़ल या शेर कोई? मेरी जी गज़ल थी, के भर गी गोज कमाई गेल। भर गी गोज कमाई गेल। रवे था कौण समाई गेल। रवे था कौण समाई गेल। मां ता न्यारा हो गया पूत। मां ता न्यारा हो गया पूत। वाह, वाह। ला के आंख लुगाई गेल। ला के आंख लुगाई गेल। सुन ल्यो भाई, ऑडियंस भाई, मेरे प्यारे भाइयों, ला के आंख लुगाई गेल। और ये बहुत उम्दा ख्याल के हमारे साथ म्हारे भाई मौजूद हैं। इंशाल्लाह इन पा ता और इनका कलाम सुणदे रहेंगे। इसे तरह बात का सिलसिला आगे बढ़ांदे होए पूछूंगा कि आप किससे फैज़ हासिल कर रहे हैं शायरी का? जी, मैं उस्ताद नौशाद कासिर हैं, मुल्तान से। जी। तो उनकी शागिर्दी में हूँ। बहुत अच्छे माहिर हैं जी उर्दू के, हरियाणवी के। तो हरियाणवी की ना उनसे फैज़ हासिल करना। कैसा रिस्पॉन्ड मिल रहा है आपने? किस कदर आप समझ रहे हो कि भई मने अच्छा रिस्पॉन्ड दे रहे हैं हरियाणवी आदमी? जी, बिल्कुल, बहुत पसंद करया गया भाई। बल्कि म्हारा प्रोग्राम था मुशायरा नोरा के थ्रू जंबर में। जी। तो बहुत सराहया लोगों ने। तो आगा बात का सिलसिला बढ़ांदे होए मैं इब राणा नूरुल हसन की शायरी की तरफ चलूंगा। राणा नूरुल हसन साहब से गुजारिश है कि वे अपने कलाम से हमने नवाजें। राणा साहब जी, मेरी एक रचना है जो के सन 47 पा लिखी गई। जी, जी। के दादा मन्नै बतावे था। दादा मन्नै बतावे था। उजड़न हाल सुणावे था। उजड़न हाल सुणावे था, वाह, वाह। और चांद से भाई बिछड़ गए। चांद से भाई बिछड़ गए। रो के गेल रुआवे था। हाय, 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 के बात है भाई। और रित्ती झोली चाल पड़े। वाह, वाह, वाह। पैसा किसने भावे था। पैसा किसने भावे था। और स्यामी बाळक कट रहे थे। स्यामी बाळक कट रहे थे। कौन किसे ना ठावे था। कौन किसे ना ठावे था। और किस्सा रेल का याद करके आंजू भर भर ल्यावे था। आंजू भर भर ल्यावे था। दादा मन्ने बतावे था। के बात है। हाल सुनावे था। के बात है भाई। कदी इश्क मशूकी भी होई है? जी बस इश्क मशूकी तो हुई है, पर हुई है। हुई है, मतलब हुई है। कितने शेर, कितनी भी कितनी पुस्तक? एक आप कलाम, कितने शेर आप लिख चुके हैं? कुछ ज़्यादा नहीं जी, बस मसरूफियात की वजह ता। वो हरियाणवी के तो 15-16 शेर, वो जो गज़ल है ना, वो लिख चुके हैं। बहुत दाद की बात है या आपके वास्ते, माशाल्लाह। उभरदे शायर हैं, अल्लाह ताला इन्हां ने और कामयाबी देवे, मेरी यही दुआ है। तो आप अपनी कोई और रचना हमें सुनाना चाहेंगे? जी, एक शेर मैं कर दूं कि दुख की धूप ढळी कोन्या, दुख की धूप ढळी कोन्या, जीवन गेल बनी कोन्या। साची, साची बात पे मुंह टूट्या, वाह। झूठी जीभ जळी कोन्या। वाह, वाह। कोई पैगाम देणा चाहवेंगे अपने फैंस के नाम? पैगाम जी यही है मेरा के हरियाणवी बोलण आले भाई जड़ा भी हैं, बॉर्डर पार हैं, पाकिस्तान में हैं, तो इस बोली ता कदे ना छोड़ियो, या छोड़ण आली बोली नी है। राणा नूरुल हसन साहब, आप यहाँ तो मेरे ख्याल में जागोकी में रहायश पजीर हैं, तो इंडिया ता आपका कौन सा गाम, कौन सा जिला, कौन सा गोत के आपकी, ये थोड़ी सी। इंडिया में जी म्हारा गांव थल था और ज़िला म्हारा करनाल और गोत म्हारी मडाढ है जी। तो पाकिस्तान में हम ज़िला कसूर में बैठे हैं, मांगा मंडी के पास। माशाल्लाह, बहुत अच्छी बात है जी आपके वास्ता। आप उभरदे शायर हो, तो अपनी कोई एक और रचना म्हाने सुना दें आप। जी, मैं रचना सुना दूँ। रचना तो नहीं, एक साचले मौसम मैंने लिख रखा है। जी, जी। के बखत वा कितना अच्छा हो था। बखत वा कितना अच्छा हो था, हर कोई मन का सच्चा हो था। वाह, वाह। माटी के घर होया करदे, वाह, वाह। बडलियां के डर होया करदे, के बात है। जगह जगह सर होया करदे, आहा। बालक भी नर होया करदे। वाह, वाह। और मतलब आले यार कड़ै थे। वाह। मतलब आले यार कड़ा थे, मौसम धुआंधार कड़ा थे। मोटर गाड़ी कार नहीं थी, मौसम धुआंधार कड़ा थे। और गारे का जद रच्चा हो था, हर कोई मन का सच्चा हो था। बखत वा कितना अच्छा हो था, हर कोई मन का सच्चा हो था। राणा नूरुल हसन, हरियाणवी शोबे के अंदर आप किस सिंगर ना पसंद करो, किस शायर ना पसंद करो? आप ना तो करें पसंद, आप किस ना पसंद करो? जी। आप किस ना अपने सेलिब्रिटी मानो, किस ना अपने लेजेंड्स मानो? जी, जो फेवरेट है ना मेरा सिंगर, राव फरमान ठाकुर साहब हैं जी। तो मेरे बहुत फेवरेट हैं। बाकी शायरां में तो उस्ताद नौशाद कासिर साहब बहुत फेवरेट हैं, जी। अल्लाह उन्हां ने सेहत बख्शे। और आज़ाद वारसी साहब हैं, तो वकील अंजुम साहब हैं। जी। और काफ़ी दोस्त हैं। जी। तो सिंगिंग में राव फरमान ठाकुर साहब हैं। इसी के साथ मैं नादर फहमी अपने प्यारे प्यारे हरियाणवी भाइयां ते इजाज़त चाहूँगा। और इंशाल्लाह इसे तरह हरियाणवी टीवी पाकिस्तान आपके वास्ता हरियाणवी फनकार और हरियाणवी लेजेंड्स के प्रोग्राम लेकर आंदा रहेगा। तो आप भाइयां का भी फ़र्ज़ है, अपने प्यार, अपने मोहब्बत का पैगाम देओ। हरियाणवी टीवी पाकिस्तान ना ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करो, शेयर करो, चैनल ना सब्सक्राइब करो। और कोई भी भाई, मैं हर बार या वीडियो के अंदर कहूँ, कोई भी भाई हरियाणवी पा काम करना चाहवे तो वीडियो के कमेंट्स कर दे और उसमा अपना नंबर कर दे। इंशाल्लाह हरियाणवी टीवी पाकिस्तान आप ता राब्ता कर लेगा। हाय व्यूअर्स, थम देख रहे सो Star With Nadir Fahmi live on Haryanvi TV। थोड़ी थोड़ी म्हारे चैनल ने सब्सक्राइब कर ल्यो ताकि थम नादर फहमी के नए से नए एपिसोड देख सको। म्हारी बोली, म्हारी पछाण, हरियाणवी टीवी पाकिस्तान। दुनिया भर में हरियाणवी बोलण आळ्यां का अपणा चैनल, हरियाणवी टीवी पाकिस्तान। अपनी माँ बोली नै बढ़ावा देण वास्तै हमारे इस चैनल नै सब्सक्राइब करो, इस पे लाइक करो, अपना प्यारा प्यारा कमेंट करो और अपने दोस्तां तै आगे शेयर करो और बताओ। माँ बोली का नंबर 1 चैनल हरियाणवी टीवी पाकिस्तान।